Upprunaliga er Thetis ein kanningarstova, har vit gera matvørukanningar og umhvørviskanningar, drekkivatn og annað. Og tað er primert, vit gera kanningar fyri alivinnu, fiskivinnu, kommunur og... Tað byrjaði við, vit valdu simpulthen at siga tað, at vit keypa alla útgerðina, vit seta tað upp, vit hava ongan kunda, vit vita hvat hendir. Og tá ið vit høvdu gjørt tað, innan fyri 14 dagar, so høvdu vit ein fyrispurning frá landsstýrinum, tí tey segði tað, at grensurnar í Føroyum verða ikki kannaðar, man ætlar bara at opna upp, og føroyingar vóru øgiliga illir um tað. So tey ringdu og spurdu, kunnu tit gera hetta her? Og vit, altso, jamen OK, jamen tað gera vit, altso, vit mugu bara prøva. Kanst tú hjálpa henni heilt fram? Og tað kom full drøn á kassan, altso. Og tað hevur verið ordiliga stuttligt. Vit byrjaðu at kanna Smyril Line, og so kannaðu vit á flogvøllinum bara tey, sum ikki høvdu sertifikat, og so eina viku aftaná tað, so fóru vit at kanna øll. So fyritøkan vaks frá fimm fólkum upp á 50 upp á 14 dagar. Hvussu sær dagligdagurin so út nú hjá tær? Rættiliga kaotisk. Hann er, vit hava øgiliga nógv at gera. So eg sjálv í hvørt fall eri í gongd 17 tímar á degnum. Eg má bara biðja tey koma her aftaná arbeiðstíð. Vit skulu eisini umborð á Smyril í kvøld. Tað má ikki blíva so, at fólk ikki fáa svar, tí vit hava tikið for nógv inn, ha? Í morgun, tann sum vanliga skal taka telefonina hjá okkum, hon er ikki, hon situr úti og potar. So eg mátti fáa koronatelefonina, og so ein, sum søkti arbeiði í gjár sum potari, eg ringdi til hana beint í áðni og spurdi, um hon ikki kundi blíva bara ansett bara at taka telefonina fyribils. Ja, so er tað, OK. Fínt, ja, fínt. Bei, bei. Tú, ja. Eg blívi við, har er ein, sum ikki fær úrslitini, eg havi sent tað til hana tríggjar ferðir. OK. Eg dugi ikki at síggja, so hevur skipanin ikki sent. Nei. Hon sigur einki, tá tað er skrásett skeivt. Mín primera uppgáva, tað er at vera í leiðsluni, tað vil siga, syrgja fyri at ansa fólk, syrgja fyri, at coronatest.fo koyrir. Hey! 3M maskur, orsaka, tú vil hava? Ja. Nei, nei, eg skal fara at keypa. OK. FFP3 maskurnar, hava tit tær? Ikki? Ongar eftir? Og so er tað at svara fyrispurningum hjá fólki og syrgja fyri, at fólk kunnu blíva kannaði, og so hava vit eina potistøð her inni, so hava vit telt har vesturi, og so hava vit eisini nakrar kanningar fyri Norrønu. So her er rættiliga nógv at samskipa. Vit arbeiða langt út á kvøldið og langt út á náttina, tí vit hava jú eisini flúgvarar, og teir lenda, tann síðsti lendir sum oftast um hálvgum átta, og so skulu vit pota fólk har vesturi, og so skulu prøvarnir til Havnar, og so skulu teir koyrast. So tað koyrir ofta, ja, ja, 4 um náttina, tað er standardurin hvørt. Ja, altso, í laboratoriinum er tað so, vit fáa tað, sum vit kalla ein potipinn, inn, og hann er í einari vesku, í einum røri. Og hendan her veskan, tað er ein buffari, sum vit so taka upp. Og hann uppreinsa vit, sokallað, og tað betýðir tað, at vit taka úr hesari veskuni, fyri at siga tað heilt einkult, hála vit RNA hjá koronavirusinum út úr. Og tað er tað, man ger við at uppreinsa tað. Og so koyra vit tað við reverse transcript PCR fyri at avlesa RNA, ja. Tú, her eru tveir, sum eru positivir aftur hesa ferð. Her sæst kurvan, sum fer uppeftir. Tá hevur man positivar prøvar. Hetta her er ein prøvi, og hetta her er so ein positivur kontrollur, liggur har og har, og hitt er ein prøvi, sum liggur har. Tað betýðir, at nú skulu vit taka teir úr aftur, teir standa samlaðir, og so skulu vit koyra teir umaftur fyri at konfirmera, at teir eru positivir. Tá ið ein persónur er positivur, so ringir laboratoriið hjá okkum til landslæknan og greiðir frá, hvør persónurin er, og landslæknin setur seg í samband við tey. Men vi ved i hvert fald, ligesom de her to, som jeg så har sendt til dig, vi har i hvert fald to flere, og vi kommer til at køre en del flere prøver, så må vi se, hvad der kommer til at ske. 700? Oh my God. Hann sigur tað, at tað eru 700 fólk, sum sita í sóttarhaldi. Fólk blíva so forbannað skjótt smittaði. Fyrr var tað so í mars, tá gekk tað lang tíð, áðrenn tað vóru nýggj tilfelli. Nú er tað bara, tað fer bara vumm. Hann hevur mistanka um, at hetta virusið smittar uppá ein dag, sum er nú. Tað er muterað til at smitta nógv kraftigari. Síggja tað í útsløgunum, vit hava útsløg upp í 20.000. Í mun til áðrenn. Í mun til tað fyrsta vit sóu, tá var tað niðri um 10.000. Ein góður positivur kontrollur er 8.000. Og so skulu vit sjálvandi eisini brúka tíð upp á at senda úrslitini út, tá. Mugu vit kanska seta telt upp, líka sum vit hava vesturi í Vágum. Ja. Hetta eru nýggj fólk, sum verða upplærd í kvøld til at kunna fara í gongd við at pota. Nú er klokkan, ja, næstan 10 í kvøld, so, nei, tað er sum vit hava ikki tíð til, altso, tað er, her hava verið fólk í kvøld til einaferð. Og, ja, so tað er alt døgnið runt í løtuni. So er ikki tað meiningin at prøva, so hava vit einki materiale, so Nakran roknað við, at fyritøkan fer at blásast av? Altso, sjálvandi er tað, at tá man startar eina fyritøku, so sjálvandi hopar man upp á, at man veksur so líðandi. Men eg hevði ikki ordiliga droymt um, at vit fóru frá 5 til 50 upp á eina viku. Tað hevði eg ikki ordiliga forstilt mær, nei. Tað var eitt stórt sats. Alvorliga stórt sats, altso. Var tað tað vert? Tað var tað vert, ja. Og men sjálvandi ikki yvirstaðið, og vit vita ikki um, tað kann gott vera, at flogferðslan lukkar niður aftur, so minkar virksemið hjá okkum. So hvør dagur er ein total óvissa. Vit vita einki, altso. Vit mugu simpulthen bara taka ein dag á gangin.